Amãnatu, dishtiptat ca dit un yis tsi mi avea arãchitã, antribai maia, cari shidea tãcutã ningã mini, cu mintea n-aljurã. Buna mea maie, tsi pulj cãntã ahãt mushat tu frãndza saltsiljei dit gãrdina noastã? Di iu yini el? Lu ai avdzãtã altã oarã? Io nu, nica am avdzãtã ahtari mushuteatsã di boatsi. Puljlu aestu bãneadzã tu pãdurli a noasti? Shi cum s-cljamã? Tsi buiei poartã pi ãrchi? Ari peani di malmã? Shi gãrgãlanlu a lui easti di diamantu? Shi cura antribãrli agiamiti, perieryi di cilimean. Ta s-poatã un pulj s-cãntã ahãt mushat, ãnj pãrea cã prindea s-aibã gãrgãlanlu di diamantu. O, lãi ciudii a ficiuramiljei! Shtea tsi-nj pirmitusi maia, s-hibã tsara lishoarã shi suflitlu tu paradis. Puljlu ali mai, cãntãtoarea tsi cãntã ahãntu pres tu anghilicirea radzilor di lunã easti viglitoarea, birbilu. Easti unã pulj njicãdzancã, nu ahãt mushatã ca altsã pulj, nica ari malmã, ni buiei di chitritseali scumpi pi ãrchili a ljei, cum mindueshti tini. Nu poartã ghiurdani di rubini, icã di mãrgãritari pi cheptul a ljei. Easti fronimã shi arshinoasã. Ti atsea cãntã mash noaptea, tu singurãtatea pãdurlor, shi ma s-hibã altsã pulj ca mãstulisits di fisi, vãrnã di elj nu agiundzi tu mushuteatsa boatsiljei. Ea easti vãsiloanja cãntãtorlor. U avdzãsh shi tini, tsi dumnidzãscu niho, tsi armunii, cãtã jali shi virin tu nihadzlji a ljei. Shopatli sh-dãnãsescu undili pi galea shi sh-curmã murmurlu anda u avdu. Frãndza ponjlor di lavri sh-purtucalj nu mata s-minã anda da boatsi ea. Fisea tutã ascultã tãcutã, cã viglitoarea easti cãntãtoarea noptsãlor njirli. Ea easti aducãtoarea armuniilor anghileshti di pisti locu. Aestu pulj njicãdzancu nu bãneadzã tu pãdurli a Pindului. Shi cari shtii cum s-chiru tu plaiurli a noasti. Easti nã mari tihi cã vini tu gãrdina noastã. Ascultsã, dit cãnticlu a ljei va s-anvets multi, multi. Shi tsi va s-anvets di la viglitoari, maie? Va s-anvets s-ascultsã tsi easti mushatu shi ti hari, geanlu ali mai, shi va s-anvets cã tut tsi-i mushatu amintã dit ponu, ca cãnticlu a birbilui, shi va s-anvets cã tut tsi-i mari shi bun easti modestu, arshinos, ca puljlu aestu di noapti. Va s-anvets s-tsã leadzãnj suflitlu curmatu, cãndu sartsina va lu ngreacã, tu armuniili ti totna a cãnticlui cu lunjinj di steali, a cãnticlui sãntu, izvur di puteari shi hãrseari, tu sticurli di oarã di teranju. Mutream spirlungu la maia, shi zboarãli a ljei ãnj cãdea tru inimã ca chicuti di njeari. Acãchiseam noima zboarãlor a ljei, shi viglitoarea, cari avea ahurhitã iara ta s-cãntã, mi purta nu shtiu tu tsi lumi ma bunã, ma cãthãroasã, ma mplinã di sirin, di steali shi di scãpirãri di lutseafiri. Loclu nj-pãrea tora unã dealihea vali a plãndzirlor, a ponurlor shi a trãpturlor. Ama maie, cãtse cãntã ahãt mãrinat viglitoarea? Nacã u nvirinã isihia shi tãtsearea noaptiljei? Icã singurãtatea lunãljei, nicuchira muntsãlor? Sh-unã sh-alantã, poati, puljlu ali maie, ama u mãrineadzã sh-thimiserli dit bana tricutã, dzãsi maia, sh-mi bãshe. Ascultã, s-tsã spunã maia. Aestu pulj mushuticu nu eara atsea tsi easti adzã, unã cãntãtoari mãyistrã. Tsi eara, maie? Tsi eara, maca? Aspuni-nj, tsã pricadu, aspuni-nj cã mãni va tsã aduc unã vãndachi mari di lilici dit pãduri, sh-albi, sh-aroshi, sh-di malmã, sh-viniti, ashi cum tsã ari harea tsãia, duruta mea maie. Ashteaptã, anveatsã s-hii arãvdãtor ca vigljitoarea, cã va tsã spun tutu, dzãsi maia, shi nj-hãrsi molav frãmtea nyisãtoari. Shi ahurhi maia. Shi cum u spuneam, vigljitoarea nu fu un pulj tu chirolu di ma ninti, ama unã fiticã tirãnjusitã shi oarfãnã. Dada ljei avea muritã, fratslji shi surãrli lj-avea muritã, tatãl a ljei avea muritã shi el, shi u alãsã singurã, dip singurã, cu unã nearcã. Shi eara nearca atsea unã muljari asteasã, tsi tutu vãryea, nfãrmãcoasã, ca unã iarbã fãrmãcoasã, fãrã suflit shi fãrã njilã. Tutu u ncãcea fitica atsea bunã shi ascultãtoari, u bãtea, u tsãnea agiunã tutã dzua. Cã fãtsea chiro sirinu sh-mushatu, cã eara ploai sh-vintu, u pitritsea ti leamni, icã la shopatlu dit mardzina di hoarã, ta s-lji algheascã pãndza, tsi u adutsea tu murgiu, albã ca neaua, curatã ca lilicea di zambacu. Shi anda yinea acasã, nu mash cã nu-lj didea s-mãcã, nu u alãsa s-angãldzascã, ma s-eara arcoari, ma u trãdzea di peri, u sãndzãna cu ungljili shi u bãga ta s-tsasã stolizmi pirifani ti casã, cã eara fudulã multu nearca. Shi mãrata fiticã tsãsea tu arãzboiu di tu nsiratã pãn tu apiritã, pãndza di sirmã ndelicatã. Tut tsãsãnda shi tut cãntãnda di ponu, anvitsã ta s-cãntã ahãntu mushatu, ahãntu dultsi shi mãrinatu, cã ciudusea tuts vitsinjlji cu cãntitsli a ljei, shi lãcrinjli virsati s-prifãtsea tu diamanti, tsi li tsãsea tu pãndza ndelicatã, cãndu s-sãtura di plãngu. Sum trimburatlu a lutseafirlui, cu ãrchi di diamantu, la lunjina lunãljei, tsi tritsea nyisãtoari pisti casã, ca nã cãndilã di malmã, ea tsãsea, sh-tut tsãsea, tsãsea dipriunã sh-totãna, ti atsea cã dzua prindea s-adarã lucri, s-niscãrseascã, sh-cãti alti huzmets minuti. Arari ori s-discurma unã sihati, dauã, noaptea, cum u ncljidea ocljilj di smaragdi, cu cãpãchili curmati di nisumnatã, sh-cu dzeanili tufoasi, udi di plãngu, s-dishtipta, aspãreatã dit somnu, sh-intra tu arãzboi, tricãndalui cu ahãntã chischineatsã sh-avrapa suvalnitsa prit itsili di sirmã, tu buiei di malmã sh-asimi. Cu perlu a ljei moali ca sirma sh-ashtirdzea boabili di diamanti di dzeani, sh-tsãsea, tsãsea, ninti, tut ninti, pimtã sh-frãmtã di cãpãialã. Apirita, lunjinãnda cu avutsãia sh-anyilicirea mundzãlor ca perci, lji pitritsea sumarãslu mushatu, cãndu insha tu pragu, ta s-soarbã avra tahinima a ljei. Vitsinjlji u ghinuia cu vreari sh-njilã, cã shtea sh-elj cãti tradzi sh-cãti aravdã. Sh-ti multili privigljeri di noaptea lji bãgarã numa Vigljitoari. Alargu, pi creashticlu a unui pishtireau niuroasã, eara unã bãsearicã veaclji. Ahãntu veaclji, cã vãrnu nu putea s-lji da di cap a anjlor, cãndu fu adratã di strãushlji a noshtsã. Murlji, bãtuts di chimãtli a chirolui, avea hurhitã s-disfacã shi s-cadã. Altarea lãitã di fum di thimnjamã, di ahãnti eti, si surpa cathi dzuã, sh-sãntsãlj di pi iconostasu s-ashtirdzea tut ma multu di ploili tsi s-sprilindzea prit cripãturli a cubeului zugrãpsitu. Mash toaca avea armasã nica ntreagã, spindzuratã di un stur, mãcatu shi mbitãrnit sh-el di chiro, pi creashticlu a pishtireauljei, iu fu hiptu cash di cãndu. Preftsãlj dit hoarãli di anvãrliga numata s-dutsea la atsea bãsircushi, agãrshitã shi irmuxitã. Mash un preftu singur, aush ca iarna sh-albu ca neaua a Pindului, nidzea cãti vãrãoarã s-aprindã cãndila di asimi, di dinintea icoanãljei ali Dada Domnului, anvirinatã shi nihuroasã. Cãrarea tsi dutsea aclo eara sh-ea aspartã di flumili a apilor shi di putearea a chirolui. Noaptea, cãndu arcurli di steali scãpira pi tseru, toaca asuna cu jali sh-amarã, sh-vãrnã nu shtea s-spunã cari bãtea. S-avdza mash, sh-eara dealihea, cã bãsircusha adra apurii. Sh-tut avdzãndalui ahtãri lucri, Viglitoarea, cari numata putea s-aravdã di rãnjusirli shi grealili huzmets, cari sh-videa ciuciurenchili ca trandafili sãndzãnati di chetsarli di tu arãu shi schinjlji di pãdz, lo apofasi, tu unã dzuã, ta s-fugã shi numata s-toarnã. Paradz nu avea. Can nu avea s-lji da vãrnã urnimii. Dupã tsi sh-adunã aclo ndauã pãndzãturi tsi avea, anchisi calea. Bash cãndu Gãljinusha cu a ljei pulj ardea ma yiu pi cubeul a tserului limbid, tru mesi di alanti tsitãts di steali. Tut imnãnda, mãrata fiticã vidzu lunjina cãndililjei di la bãsircusha di pi mãhulã sh-featsi cãtrã aclo. Eara isihii tu bãsearicã. Mash sãrachea s-avdza monoton. Unã njurizmã di viclimi, di thimnjamã sh-di untulemnu s-duchea tut anvãrliga. Fronimã, mplinã di cridintsã sh-tinjii, Viglitoarea cripã usha, intrã nuntru sh-cãdzu pi dzinuclji dininti altariljei. Lãcrãnj hearti lj-ascãlda fatsãli albi di lilici pãlitã di furtunj. Pãlãcãria-lj caldã, aruptã di suflitu, s-anãltsa ca fumlu di thimnjamã, tãsh la putearea tserului njilãos. O, Vergurã, tini, parasãnta, ciuciura mãrata Viglitoari, tini, cari ahãliseshti suvinturli sh-chimãtli, cari dai lunjinã sh-puteari atsilor oarfãnj, cari minj cãrãili pisti api, ai njilã sh-ti io, unã mãratã lilici ndelicatã, shi unã ghiurdani di boabi di mirgeani va tsã durusescu. Fã-nj mi, paranjilãoasã, un pulj njicu shi lishor, ta s-pot s-azboair tu avra pãdurlor, ta s-pot s-nj-cãntu pi lumãchili cu lilici durerli shi trãpturli tsi li arãvdai ahãt chiro. Sh-voi tut laolu s-shtibã cripãrli a meali, sh-tutã dunjaua s-aflã harauã shi nãdii tu isturia banãljei a mea. Cãt hãrãcoapã va u cãntu tu stihuri shi nihats di jali, ãnhiurãtor di mushati. Ahãntu tsã caftu, paracurata, tini cari cunoshti durearea a ljei shi curbanea a durerilor. Shi Viglitoarea tãcu, curmatã shi cripatã cum eara, durãnji, cu frãmtea ndrupãtã pi scara di marmarã buisitã a altariljei. Shi anyisã un yis mushatu, mushatu, ciudii mari. S-fãtsea cã taha anghilji ãlj cãnta dit harpi di asimi shi onixu, chindisiti cu steali, nihadz tsireshti, nimata avdzãts. Cã tserlu u scãlda tu unã lunjinã muscuvulsitã, cã pãduri di mirtu, di limonj shi purtucalj u hãidipsea tu shushurãri di frãndzã, cu shopati ca crustallu, cu chimãtits shushurãndã shi amplini di chicuti toierã u adãpa. Anyisa cã-lj crescu ãrchi lishoari, cã boatsea a ljei, dultsi shi mãyipsitoari, crishtea tut ma multu, cã vulodzli arãsuna di cãnticlu a ljei, aruptu canda dit steali. A daua dzuã, cum s-dishtiptã, duchi cã tsiva s-alãxi tu ea. Aripitits lji crishtea, trupiclu lji si njicura, sh-tu suflitlu a ljei duchea un iho dumnidzãscu. Sh-cum undzili a dzãrlor trandafilii loarã di archishura prit firidã, tu bãsircushi, viglitoarea azbuirã nafoarã, ascãldãnda-sh arpili di harauã tu roaua di primvearã, tsi lumbrãsea pi lilicili muscuvulsiti. Tutã dzua alãga di deagã deagã, azbuira di la un rãu la altu rãu, ta s-shi stingã seatea, cã tut sitoasã eara la nearca atsea ehtrã. Sh-cum noaptea sh-teasi ãrchili chindisiti cu steali pisti tsarã, cum deadi luna albã shi amplinã, ca nã crizantemã, viglitoarea ahurhi ta s-cãntã, ahãntu nhiurãtor, ahãt mushatu, cã apili sh-sufrãsirã fatsãli, nhiurati, sh-pãdurli purta canda unã lirã cu nihadz tsireshti, sãntsã tu lumãchili a lor. Atsea cari-i viglitoarea, gianlu ali mai, dzãsi maia, sh-curmãndã-sh pirmitlu, sh-azvinturã unã lacrimã tu soni di pirdelu a dzeanilor. Eara viglitoarea shi-ahurhi diznãu nihadzlji mãyipsitori, umplãndã di puizii shi di milanculii sinurli a Pindului. Luna ascãpita dupã mãhulã, stealili ascãpira trimburãtoari ca un bãrnu di diamanti, eara io durnjii tu cãnticlu a viglitoariljei mushuticã, tsi nã avea vinitã oaspitã tu gãrdina sh-plaiurli strãusheshti. Sh-cum u spunea maia, tu Miiartu, multi am nvitsatã di la mãrata viglitoari. Sh-nu mash unãoarã, tu tsialili ori di yiatsã, thimiserli mi furarã sh-mi dusirã tu vãsilia a ficiuramiljei dultsi, curatã, mplinã di puizii sh-nãdii. O, mãyii a tricutlui! O, mushatslji muntsã a Pindului! O, thimiseri a dzãlilor mushati! Ca tu nã culmã mãyipsitã nji si furã, tu mãyia thimiserlor, mintea ncãpãitã, sh-suflitlu, agãrshindã un stic di oarã ponurli, s-ascaldã tu sirinlu a chimatlor di harauã di yisu, ca fusca tu aera mplinã di isihii sh-soari.